Jua-jua perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan, khususna kita serayan Tuhan, ersikap ka kita guna bahan khotbahta 16 Agustus. I ja si jadi invokasio ibuat i bas kitab Roma 13 ayat sada, "Kerina kam arus patuh man pemerentah si erkuasa, sebab labo lit pemerentah si la i bas Dibata nari, janah pemerentah si lit genduari e pe Dibata nge netapkenca." E maka si jadi bahan ogen i bas minggu enda, ibuat i bas kitab 2 Samuel 23, kitab 2 Samuel ayat 23, ayat sada, 2 Samuel 23 ayat sada seh ka ku ayat 7. Daud anak Isai, Dibata erbanca ia jadi si mbelin. Dibata nu Jakup milih ia jadi raja, janah ia nuratken enden-enden man Israel. Enden enda me kata-kata Daud si perpudina, "Kesah Tuhan ngerana arah aku, pedahna i bas babahku. Dibata nu Israel enggo ngerana, penampat Israel ngerana bangku. Raja si merentah alu adil, si merentah i bas kepatuhen nandangi Dibata. Bali ras sinalsal matawari si la lit embunna, matawari si erbahan dukut rendilap kenca udan, janah bage me Dibata masu-masu kesusurenku. Sebab enggo ibahanna sada perpadanen si tetap man bangku, sada perpadanen si la banci iobah, sada padan si la sambar-sambar. E me kerina kesikelku, e me kemenangenku, janah Dibata kap merekenca. Kalak si ngelawan Dibata bali ras duri si ibenterken, ise pe la ngasup ncikepsa alu tanna. Pala ipakena perkakas besi ntah lembing, meseng me kerina kalak si ngelawan Dibata." E maka bahan khotbahta i bas minggu enda, minggu tanggal 16 Agustus, enda isuratken ka i bas kitab 1 Petrus bindu 2 ayat 13 seh 17, bagenda nina, "Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna. Bage pe man gubernur-gubernur si itugasken raja guna ngukum kalak si erbahan jahat ras muji kalak si erbahan mehuli. Sebab sura-sura Dibata e me kap gelah arah perbahanenndu si mehuli, ipesenitndu kalak bodoh si luam cakapna. Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. Mehamatlah man kerina manusia, kelengilah temanndu si sada kiniteken, erkemalangenlah man Dibata, janah mehamatlah man raja." Seh i jenda kekelengen Tuhan, temata e me nggeluh bagi sura-sura Dibata. Jadi, bahan khotbahta menarik sebab ibenaina alu kata erkiteken Tuhan, ya. Jadi, ketaatan kalak Kristen e dibangun dari perspektif iman, e kap maka ndai pe bahan invokasionta ngatakenca, Tuhan nge si mereken pemerentah si erkuasa, kuasa si lit bas pemerentah e rehna bas Tuhan nari. Tuhan netapkenca, bage me nina Kitab Roma. Jadi, erkiteken si ndai, ban tek kita maka Dibata nge si memilih pemerentahta, maka sebagai kalak si erkiniteken, erkiteken Tuhan, ya tentu patuh kita man si ibereken Tuhan nandangi kita guna jadi pemerentahta. Jadi, bukan karena dirinya, bukan karena siapa pemerentahnya, bage me situhuna arah bahanta enda kita lebe ibabai, tapi justru erkiteken Tuhan. Tuhan nge si mereken pemerentah e nandangi kita. Harus isadari maka bas konteks padan si mbaru, Petrus pe tentuna hidup bas zaman si ndai, perpulungen ngejapken tuhu uga suina nggeluh i bas otoritas Romawi si sangat-sangat, dalam tanda petik, membenci kalak Kristen, sebab kalak Kristen ianggap sebagai sada kiniteken si salah denga waktu si ndai. E maka pemerentah e sangat otoriter. Sangat otoriter pemerentah Romawi. Ia labo lit banci arih-arih ras si debanna, kai akapna mehuli, e saja nge dalankenna, maka bas perdalanen kegeluhen kekristenan di awal-awal, ya, tantangen man kalak Kristen, tuhu melala, tuhu la erngadi-ngadi, tapi karena Tuhan. Nah, bage kira-kira. Jadi, karena Tuhan. Kekelengen Tuhan, enda pe menjadi penting kuakap kari penekanen man banta kerina serayan Tuhan. I bas kita erkhotbah ayat 13 enda erkiteken Tuhan. Jadi, pemerentahta wari enda dari tiap level yang ada, ya, dia bisa ada di titik itu karena Tuhan. Karena Tuhan. E maka kepatuhenta nandangi aturen-aturen si ibahanna e, karena Tuhan, ya. Nah, menarik je, Petrus memberikan sada sarana misi si tuhuna man kalak si erkiniteken i bas situasi pemerentah si kejam, tidak demokratis pada waktu si ndai. Ayat 15, sebab nina, gelah arah kiniulin si ibangun kalak Kristen, kiniulin e justru mpesinik kalak bodoh si luam cakapna. Ertina i bas zaman si nai dekam luam cakap e itujuken nge man kalak si ngidah kekristenen sebagai agama si la mehuli. Jadi justru dengan cidahken maka kekristenen e me agama si cinta kasih, tertib, dem kekelengen, la ia merudu ngelakoken kekerasen, justru e jadi cara mpesinik babah kalak bodoh si luam cakapna. Si kalak bodoh e, ya, tentu banci melala tafsiren, banci saja kalak si menentang kekristenen, termasuk je banci saja pemerintah, kalak Jahudi ras si debanna kerina, tapi e justru jadi alat kesaksian. Sebab waktu si ndai mungkin lit cara pandang si la payo kerna kekristenen, tapi Petrus ngingetken, justru kepatuhenta nandangi pemerintah jadi cara misi menunjukkan siapa gereja sebenarnya. Kaka kami, enda menjadi menarik kari guna iangkat i bas khotbahta, sebab menurut Calvin, dunia adalah panggung kemuliaan Tuhan. Maka kehadiran gereja i tengah-tengah kegeluhen enda justru ncidahken kemuliaan Tuhan. Si erbanca kalak mengenal gereja, mengenal Tuhan yang penuh dengan kasih itu sendiri. Jadi, kepatuhenta nandangi pemerintah, em jadi sarana misita, em jadi sarana ncidahken maka kalak Kristen punya karakter yang memang disuruh Tuhan untuk menunjukkan cinta kasih i tengah-tengah doni enda. Ya, ncidahken kalak si erkiniteken i bas kerehenta tengah-tengah doni enda. Terdoken geluhlah bagi kalak bebas. Bahan khotbahta wari enda tentu erkaiten ras kemerdekaan Indonesia, sebab i je kita pe kari bengket ku bas peringeten HUT RI ke 81, kalak si merdeka e me kap kalak si bebas i bas dosa. Jadi, tandana kita patuh pe man negara, kalak si erkiniteken lepas dari perbahanen-perbahanen si ncidahken dosa, si ncidahken kinilaulin. Tandana kita patuh man Tuhan. Kita tidak menjadi bagian yang justru merusak kehadiran gereja, kehadiran negara. La kita perbinaga narkoba, la kita jadi agen judi, agen prostitusi, ras si debanna kerina. Dan itu kepatuhenta man Tuhan. Ban patuh kita man Tuhan, la silakoken. Kadang-kadang ia bage kerina bas sada negara enda, tapi karena kita patuh man Tuhan, bage pe kerina kita la bage, sebab kita patuh man Tuhan. Kita patuh man Tuhan. Jadi, kita jadi kalak si merdeka, bebas kita i bas ndalanken si benar, tapi anti kita ngelakoken si salah. Lalu ayat 17 bicara tentang empati, ya. Bicara tentang empati. Uga kita pe empati. Erkeleng ate man kalak si deban. Mau sisampat-sampaten ras kalak si deban. Nah, adi mulih kita ku ogenta 2 Samuel 23, Daud, ia sadar bahwa kepemimpinan si lit i bas ia, e la rehna bas dirina nari, tapi Tuhan. Kita meteh uga anugerah Dibata si mbelin man Daud seh maka banci ia jadi sekalak raja. Bage me pe mungkin pesan enda perlu ka nge sikataken, khususna man perpulungenta si saat enda menjadi pegawai pemerintah, bahkan pemerintah itu sendiri. Belajarlah dari Daud arah teks enda. Pemimpin e bukan pemilik kekuasaan. Pemimpin adalah orang yang dipercaya Tuhan untuk menjalankan tugas tanggung jawab. Maka pemerintah pe harus bertanggung jawab, bukan hanya sekedar kepada rakyat, tapi pun kepada Tuhan. Lit nilai spiritualitas, sebab kam pe hamba Tuhan. Ketika kam ada di tempat itu, maka sesungguhnya Tuhanlah yang menempatken kam bas ingan e. Jadi bage me kaka kami si banci ituriken kami guna persiapen khotbahta, Tuhan masu-masu kita kerina.